Nüsa yapsu atsü dang. Nüsa zü. Api nüsa yapsu atsü de cho wa. Nüsa yapsu atsü dang da. Nüsa yakne tem tsü de. Nüsa wo ju. Ijak lang nü ba tsü de mu chukpa la wa. Cho mo ni nü chi ya nüsa ko ra so be wa re cha. Amung ju achi na de. Wo nüsa nü tum chi ya la nüsa chukpa la. Amung ju le mu se. Nüsa ko ya be a. Amuk ju. Ane ko chi jak jak ko. Muk ju lo lo ko se ju ma de. Aba, kyan kya o. Muk ju lo lo ko se ju la. Thang tum thawan, tum nü menang lo cho. Ishi akchi lolok tüji. Tütü. Api akchi lolok tüji tücho. Tale tadem le tüji le. Aki nya isa roko. Tükyan aki wa ato siwa le de. Wa sha mung amai siwa le. Api shi mura tü de. Miwa nyira. Cho sa le. Tükyan kyan cho ishi lo. Ki de za yun ba ki cho. Cho ne api nang de. Sa she. Tükyan kyan cho ya tü ni bi nang de. Sa roko. Ja hi ko na la she. Na so wa ja ki de. Tükyan kyan cho ya tü ne bin ba le, nü khün cho ha tü sa wa. Ne nü khün ha tü sa wa le, tü na nya rong cho so mung ya ko wa. Aki ni isa yo lesson plan cho. Akhümkhit cho Thrünpuh yo wa ta la wa le. Isa lesson plan, lesson ching müza i le, isa ko ne Thrünpuh yo, mulong yo kyan ne. Ini screen ya chok shi wa le, cho ni san ne shi kyan de le. I yan de kyan le. Mulong yu, i menü arümde Thrünpuh anyangcho, i akhümkhit api kilimnü arücho. Mungshi khün rorechak manye khülang. Salala shonü mungsa. Salala shonü mungsa so maksita. Nan sai hette chuma so de. Next time I give you one. Hat lang la kya. Aki nya, misan, hami ni she tiu kure na wa, misan ni she tiu ni na wa le de. Anyang de wa, atsü na, ma chu she ki de na, ki la kyam chi kun je cha wa do bi na. Na atsü na kyam ram de bi de. Da le, chi kyam chi za na sha ka. Ya jim khülang ching ju. Jisunü lo Nikodimas ki hade thala. Mihtsürü khülang a manye kibu müzübe phulo sho, Thrünpuh kilung tsü ching müzako de thala de. Tümsala. Eni zü ya de ong de. Kene na ye kyo zü ya la. Eni müshala ji yo wa de. Atsü nü wa nyang, kisa le de mü, chak kung de starting ching lang wa do, ina la, chana wa le, atsü nü nyang de. Chaka bi ruk se ja, ata ching nü ju ruk. I chaka bu ju de bin la do. Ala de mü shong ina ki shi wa. Manye kibu zübe phulo ki ju, ju de mü ta chon de. Isa le chaka le zübe wa do, kede sa chaka se manye kibu zübe phulo do. Junangde Nikodimas shi pasa tsü yale, Nikodimas shi tsü de minsa. Amang, tale yale ashungkura wa, ashungkura khülang kuda sale, manye kibu zübe phulo, de yale. Ina nani dimsing, Jisunü Nikodimas ki tato. Shipyang ni nyu ha shi, ata na lungpun la cho. Atsü shipyang ni nyu mücha na, shipyang ni nyu hatri ki thawa de. Nana, hatri ki shipyang ni nyu thawa de. Na, shipyang ni nyu haja she, lungpun la cho, tüsho, lungpun la ba tung lim yang lang, ani nang nang bi do, ani nang nang bi kam ba, kya she, asap ching de, asap shuwa le kya, hapta na khe la sho, ju ching aba asap ching ju ne kya, atsü khe zi do, shipyang ni nyu atsü khe pin da yuk cho, so de. Na, junangde, isa mihtsürü lo, isa she, isa de isa hangdung sing, isa mulong sing, kümkinü, Jisu beyok banü de, Jisu beyok banü, isa hangdung she aso kamlo wa so. Ta, ju shaka bu, zübe phulo ki, de ta cho cho, de. Ain ki ta la shaka bi she, isa shaki ba la wa do. Na ju kya kabo zübe phulo ki de ta chon le. Isa mulong kyang ching, Jisu beyok ba, isa aso kamlo ki de, ju kya zübe phulo ki wa. Jumonü do. Isa ni she, isa mulong kyang ching ju, Jisu beyok phulo ju ki de ato wa. Na, nini lang tüsho ini lang do, Jisu beyok sho, isa rangdung she aso zübe kamba, Shibeangnunnü nangde aso tsütsü kheak to, lungpung lakheah to, lungpung lachoki a shenü shemüshuh nyechoh to, tsütsü trechohbah, tsütsü she api thsükheak, kümkinü aso tsüde kamlukheanü, alalanü kheaküa shibeangnunnü tsütsü müchohbah, tsütsü lunyechohbah to, khungarübonü she shibeangnunnü mütrede lakheade, rangkolo chohbah, tsüta thsüde, ajunangde, isa rangdung she, atsü khülang kambah, ju isa mürünü she isa kilim yangshe, amüchohbah to, Thrünpuh mihtsürü alalanü müchohbah to. Jumonü isanü she isa rangdung ching abuh Jisu miro bea lang müsang de. Jisu isa mulong yangching jiyukang, iso ju asüsho, isa she aso tsütsü kamabah. Tha, isanü ha yo lesson chingnü tümü ankitchoh. Ha yo lesson chingnü tümü ankit bea le tüsho to. Thrünpuhnü isa muzhokhi hodenü de, isa muzhokhi hodenü Jisu ju alomi ching aki arüshihkheak. Rukheah la to, Jisu alomi ching arüshihbah, api thsü sangkim kheaknü shebah to. Jisu alala isa thsungkheak la de, isa neak thsungkheak la. Jumonü, api muzho ju ato kheak, Thrünpuh muzho to, ju hodenü lang Jisu she isa thsungkheak la shidobah. Jumonü isanü alalanü Jisu ju isa mulong yangching biyoka la. Tha isanü she Thrünpuh muzho. Ke achila. Nünü tümü ankitdo kinyo? Kinyo lesson ching tümü ankitdo thade. Api arü kheak she thade. Kinyo lesson ching thade. Thrünpuhnü isa tsütsü lakheanü. Ainü atsührü isa thsungkheaknü asheshe kheak. Tüshe. Ayo. Ainü Jisu isa thsungkheaknü alomi ching arüshihkheak, tüshe isa thsungkheaknü asheshe kheak, tüsho. Acha, kheak la, makshe. Nüsa borü nüshe ankitbah. Nüsa borü nüshe ankitbah la. Nüshe smart a, nüshe tsütsü smart a. Akinü dola, nüsa alala ankitdo de, kinyo lesson. Api nüshe ankitdo le künye, nüsa la tümü thsüki mükheahdo, nüsa alala Thrünpuh la alala thsüde mükheahshang de. Next Sunday she kheak she, tümü tümü haba arü mükheahshang. Jumonü, aliang de lang münang. Dangdang nü de aliang de lang. Mutuksü she wüde. Ishe mutuksü she wü, nüsanü dangdang de aliang de. I mutuksü sho isanü, inü lo, nüsa inü kang ke sünha de shikara wüde. Aya mi kang tare wüde. Jumonü, sünyak she praise lang de. Inü she nüsa tsütsü miss kinü praise lang tsütsü de la. Next Sunday, next Sunday, Lashora Sunday. Bye bye. Tale, ta isa rokünü nanghan wa müzüp müsande. Mimuzho pu Thrünpuh, Jisu sangkim ching sheshihpü arüshihkhi, tüsho ju hode isa shibeangnunnü nangde rangdung aso Thrünpuh loshihkhi thsungkheak makshe. Nünü isa muzhokhi nangde nü ki muzhokukpü isa ki rungang. Amen. Nüsa alala Thrünpuhnü mungsa, ata ki nangde next sing lang shorashihbah le de. Bye bye.